क्यों पानी बताने वाला भैया? हाँ। बताओ का लगाए होल, अच्छो बताजो बन। वो जो वहाँ वो खजूर है नी, वहाँ लगवा लो भाई साहब, 100% पानी हिटेगो वहाँ। देख लियो तमने? अरे ऐसे देख लियो मैंने, देखबा की जरूरत ही नी, 100% पानी हिटेगो वहाँ। चलो है नी? ठीक है भैया, वहाँ लगा दो खजूर का बगल में। ठीक है भैया। बराबर वहीं लगाजो, है नी। ठीक, ठीक, ठीक। फुल पानी हिटेगो भाई साहब, फुल पानी। हाँ, हाँ, हाँ। मैं बैठो हूँ छाँव में। हाँ, हाँ। क्यों भैया, कितना फीट होगो? यो 250 फीट होगो है। कई भैया, 250 फीट होगो? पण एम पानी तो हिट्यो ही नी। अरे पानी नी हिट्यो तो मैं कई करूँ यार, मैं तो मशीन चलावा वालो है, तम तो या बताओ और ऊंडो करूँ कई? अरे हाँ, अभी पानी नी हिट्यो तो और ऊंडो करवानो पड़ेगो, पण हम पहले पूछ के आए पानी बताने वाला से। रुको भी यहाँ, चल रे। अरे हाँ, हाँ, जल्दी पूछ के आओ यार, कित्तो ऊंडो करनो है, हमें और जगह भी जानो है। देख तो, वो पानी बताने वालो वहाँ बैठो, अगर मशीन का रहनो चाहिए नी। अरे कई यार, कसो पानी बतायो तमने, 250 फीट करवा दियो, अभी तक बूंद नी आयो पानी को। अरे थोड़ी शांति रखो यार, आएगो पानी, पानी आएगो नी तो कहाँ जाएगो, आएगो, थोड़ी सबर करो। एक काम करो, 400 फीट करवाओ। 250 को 400 करवा दा? हाँ। हिट आएगो नी? अरे पक्का हिटेगो यार। चलो ठीक है, 400 करवा दा। अरे रुको, म्हारे थोड़ा बहुत पैसा तो देके चल जाओ यार, पानी बतायो जेका। अरे तो रुको सही, पानी निकलने दो, दे दांगा पैसा। अरे हिटेगो पानी तो मैंने कह दी नी यार, थोड़ा बहुत तो देके जाओ तुम। थोड़ा बहुत? हाँ। लो ये 500 ले लो। अरे 500 का ही, 1000 ही दे दो, फिर बाद में कर लांगा अपन यार, फिर दे दियो, जाओ। चल लगवाओ 400, पानी हिटेगो, जाओ। देखा कसो हिटेगो। अरे हिटेगो पानी, जाओ। चल तो रे। क्यों भैया, 250 को है नी? हाँ। असो करो, 400 कर दो। 400 करनो है? हाँ। ठीक है भैया। अरे बाप रे भैया, अपन ने होल के 400 फीट करवा लियो, फिर भी पानी नी हिट्यो यार। हाँ यार, अब कई करा? कई करा अबे अपन? अरे कई करा यार, उने, ओ कने चले न पानी बतायो ओ कने, उसे पूछांगा। हाँ, चलो, चलो। कई, हिट्या है पानी? अरे का पानी हिट्या है यार, 400 फीट होल करवा दियो, एक बूंद पानी नी हिट्यो अभी। नी हिट्यो? ए है, असो कसो पानी बतायो दादा तूने? अरे भैया, पानी तो मैंने एक नंबर बतायो है, और पानी तो अभी हिटेगो, तम देख लीजो भले। कई अभी हिटेगो? अरे अब और कितनी फीट पे हिटेगो? कितना पे हिटेगो? अरे 700 पे हिटेगो, तमने 400 फीट तो करवा ई दियो है, और 300 फीट करवा दो, पानी नी हिटेगो तो जाएगो कहाँ? कई 700? अरे भैया, ये नी तमारो सुबह को घर ढूंढ रहे, तमारो घर ही नी मिल रहे, तमने इनके पानी देखने के लिए बुलायो तो नी? कई? अरे हमने इनके कब बुलाया था पानी देखबा, बस हमने इनके बुलाया था, इनने 400 फीट करवा दियो, एक बूंद पानी नी हिट्यो यार अभी। अरे भैया, तमने म्हारे बुलाया था, इनके कब बुलाया? देख लो म्हारे कन मोबाइल नंबर तमारा। लाओ दिखाओ तो। अरे हाँ यार, फिर यो कौन है? क्यों थारो नाम का है? ठीक है, तो मैं जाऊँ, मैंने इनके छोड़ दिया है की जगह। क्यों रे, केके लियायो तू यहाँ जे पानी दिखाने? अरे भैया, तमने की जो नाम पप्पू दा, ओके लेके आणो, तो मैं इनके ले आयो। तमारो नाम पप्पू ही है? अरे हाँ भैया, म्हारो नाम पप्पू है। म्हारो भी तो नाम पप्पू है। कई? इनका दोई का नाम पप्पू है का? अरे थारी की तो रे, तू पप्पू नाम का चक्कर में फर्जी दादा के बिठा लायो और उन्ने 400 फीट सूखो होल ठुकवा दियो अपनो। अरे भैया, इनने अपना फालतू का पैसा लगवा दिया होल में यार, अब इनसे अपने 1000 रुपये तो ले लो। हाँ, हाँ, ला दे रे 1000 रुपया। ओरे थारी की तो रे, तूने इन्हीं दारू का चक्कर में नशा में 400 फीट होल ठुकवा दियो सूखो हमारो। दो रे ना खेंच खेंच के।